Ere ti niere, bueno, ka ja ere, ka driere, monso töi kä krunte. Rabadre kitani, o sea, kitani, churcha kitani, ka ja ore jire, ore jire. Ne ngübare mo, kita. Ne abokän, ne ai ñaka mikadre niara kämikani. Eteba, nun ñaka niara kräke bare kwin. Se abokän ye ere kukwe abokän kia nie, akwa kia ye kite, erere kukwe ne. Ne abokän ti niere chi tare munye. Ti niere gwaire, bueno, ja mräkätre kä driere, se ja krun ni töi driere kwärä. Mira, primero, bueno, yo me he venido a escuela. Bueno, muchas gracias.